শুধু তোঁয়ারা মাফ গইল্যে অইতো নঅ, বউ তোঁয়ারারে কি গরা ফরিবো? নইলে জ্বলিবো দে কবরত। স্বামীর উদ্দি এত গোস্বা কা তোঁয়ারতে? হদে বাজান আঁরে বেশি কষ্ট দিয়্যে। ইতারে আঁই মাফ নঅ গরি। ইতে আঁরে বেশি কষ্ট দিয়্যে, ইতারে আঁই কি নঅ গরি? মাফ নঅ গরি। হদে মাফ নঅ গইল্যে ইল্লা আজীবন হাঁদিবো দে কবরত। আবাজ বারিবো দে, হইমতো নঅ। আজার অইলেও স্বামী নঅ না, ইয়ান হার ঘর? হদে আঁর স্বামীর ঘর। তো ঘরত যেত্তে আছো, বাআরে যেত্তে নঅ আছো, ফোয়াছা যেত্তে আছে। তুই মাফ নঅ গইল্যে কিন্তু ইতে ইল্লা হাঁদিবো দে। তুই মাফ গরিবি, আল্লার উগ্গুয়া মকবুল বান্দা সাক্ষী থাইবো, আঁই আব্দুল মালেক শাহ আল কুতুবী। এক ফঅল উগ্গুয়া মালেক হুজুররে মহব্বত গইত্তো। তো মালেক হুজুর তো সবলে কিলিয়ার আছে। হদে অডা, মলই তো বউত আনিলি, আঁর বাজান, হনঅ মালেক হুজুররে আনিবি নি? ইবা তো ঘাঁডত্তুন উডিলে হইত ফারে দে, ইতে হন কিয়ল্লাই আইস্যে। ইবা ভক্ত হঅর দে এরি। এডে হদুন সিনিয়ার কেলাসর মানুষ আছিল, ফইসাওয়ালা মিক্কে, এনে ডাঁট বাজ মিক্কে, গাল বাজ মিক্কে। ইতারে বলে বেডি উগ্গুয়া মাইল্যে দে, "হেই বেডা, এত মুফতি মুহাদ্দিস আইস্যে, কেউ কোনো কাম গরি নঅ ফারে, এ মালিক্কে ফঅলার কথা কঅদ্দে না।" এই যে। ইতে বেডি ডরে নরম অই গিয়ে গই। ইতে অইলো মানুষ নরম। তে হঅদ্দে, নঅ আনিলে নাই এরি, তোরা আনিলে চেষ্টা গর কা? নঅ আনিলে নাই এরি, হই চাইলাম দে এরি। এত হাঁদানি, কবরত হাঁদের দে কেউ যেত্তে ধরি নঅ ফাইল্যো, এডে দুনিয়ার মলই বেয়াগ্গুন আনিলি। কেউ যেত্তে ধরি নঅ ফাইল্যো, কিনি হই চাইলাম দে এরি। দেহে দে ডেইলি হাঁদানির আবাজ আরো। হইস হনে? ইতারা হঅদ্দে, ওরে লইলে কেন অইবো? মালেক হুজুরর ফঅল ইতারে আবার হই চাই এনে হনঅ। হইয়ে, ও ভাই, কিয়ে মালেক হুজুরর ফঅল? তুঁই হইলা দে হতা ইয়ান উজু, আঁরা আবার চাইলাম দে। দূরগই, তোরে বড় বড় চোয়ার গইজ্যি, বড় হতা হই। চলো মালেক হুজুর তো তোঁয়ারা দেইত ফারে, আঁরা লইয়েরে, বোট লইয়েরে যাইগই চলো। মইশখালীত্তুন বোট লইয়েরে কুতুবদিয়া দরবার ঘাঁডত যাইগই। এহন ইতারা উদ্দা লই, উইতে তো খুশি অইয়্যে। বউত দিন বাদে বুঝিত ফাইজ্যে। বেয়াগ্গুন লইয়েরে বলে দরবারত যাইয়েরে ফোঁইছ্যে। মালেক হুজুর ঠেং দুইয়ান বলে এন লাম্বা গরি দি উঁক্কা টানের দে। হদে এ আলার ফুতাঅইন, আইস্যস না? গেইয়্যে মাত্তর। হদে ওডা ফঅলাইয়ে, এ আলার ফুতাঅইন, তোরে বেডি মাইরগে দে না? উন এডে ঝাঁডার বাড়ি হাইয়্যস কিল্লাই ন বুঝর দে। উইতারা হদে ওডা, হাইজ্যো, কিচ্ছু নঅ হইলাম। ইতেও কিচ্ছু নঅ হইলো। হ্যাঁ, তখন মোবাইলর যুগও নাই। উন আইস্যে মাত্তরে শুরু গরি দিয়্যে। তইলে যেতে আঁরা কি হই ইতারে জানিত ফারের গই, ইতারে গাইল দিয়ে দে যেতে খবর লই ফেলিত ফারের গই। তইলে কবরত হনে হাঁদের ইবার খবর লইত ফারিবো। কা, বড় গরি নঅ হইলা দে না? ইয়ান বেলায়ত বুঝাই দে, বেলায়ত বুঝাই দে। জাহিরি এলমে গুনে হনঅ কাম দিতো নঅ। উন বেলায়ত যুদি নঅ গল্লো, এলমে গুনত্তুন নূর বার অইতো নঅ। মলই মরি গেলে দূরত যাইবো গই। কিন্তু বেলায়তআলা আলেম যুদি অই থাকে, ইবা মরার ফরে জিন্দে। ইবার নাম ইমাম শেরে বাংলা। ইবার নাম ইমাম হাশেমী। ঠিক না? ইবার নাম শেরে মিল্লাত মুফতি ওবায়দুল হক নঈমী। ঠিক না? বেলায়তআলা এলম লাইবো। এনে এলমে গুন মরি যাইবো গই, মরিলে গলি যাইবো গই। তইলে আইয়্যন, হেই আলার ফুতাঅইন, ইবা সোজা উত্তর, এরে বাংলা গাইল। তোরারে আইস্তো হনে হইয়্যে, বেডি মাইরগে দে না, না? মালিক্কে ফঅলাত্তে আছে কি? বেডি মাইরগে দে না, আইস্যস দে কি? অ বাজান, বুঝিত ফাইজ্যি বাজি। কদম ধইরগি, মাফ চাইর, হানত ধইরগি, মাফ চাইর, এক্কানা এক্কানা আইয়্যন, আইয়্যন। যেতে ফঅল আছে কেঅল যেতে কদম ধরি ফেলাইয়্যে। আর মানের না। এই যে যা আল্লাহর শরত কি এনে, হদে বোট আননি? যা আঁট। সুবহানাল্লাহ। বড় গরি, বড় গরি। বোটত উডি আইস্যে, কবরস্থান হাঁদের দে ইয়ানত। মলই এডে বেয়াগ্গুন গেইয়ে গই, ফেল গেইয়ে গই। এই যে জাহেরি মলই বেয়াগ্গুন কি গেইয়ে গই? ফেল গেইয়ে গই। এ বেলায়তআলা মলই তোয়াই দে। সুবহানাল্লাহ। বইয়ো, মানুষ বারের ফান লার দে না? অই, এতক্ষণ তোয়াই নঅ ফাই। বইয়ো ভাই, তোরা ফিছে আছস দে, ফিছে থাক। আঁরে মারিলে যেন ধাই গই, ইক্কা যাইত গই বার মত। হদে মলই হুজুর মরক। এহন যুদি ইসলাম লইয়েরে কেউ ধ্বংস গরি ফেলা লালদীঘির ফারত, তোঁয়ারারে যুদি ডাকি হই, ওবা, ইসলামত আঁর নবীরে গাইল দের মানুষ হদুন আইস্যে, তোঁয়ারা আইয়্যো না। হদে হুজুর তুঁই যঅ, বাঁচি থাইলে দেহা অইবো। আঁরে ফাটাই দি তোঁয়ারা বই থাইবা দে। এইল্যা বউত মানুষ এডে আছে, ঠিক না? ওইতে ঠিক হর, ওইতে ডাইরেক্ট। হাই ফেলাইবো ফুতাঅইনে আঁরে। এই যে মূল হতা, কুতুবদিয়ার মালেক হুজুর বেলায়ত হই দে বেলায়ত। ফানা অই গেইয়ে দে। অলি আল্লাহ যেতে, ইবা হুজুরর সবক যেতে ফরি ফেলাইয়ে, বেশ বেলায়ত যেতে লই ফেলাইয়ে, ফর্দা খুলি গেইয়ে গই। হঅ না, ফর্দা খুলি গেইয়ে গই। মালেক শাহ্ হুজুর হদে কবরস্থান কুইয়ানত হাঁন্দের দে? হদে ইয়েনত, হদে হুজুর, মা হুজুর বড় বড় আলেম, মুফাসসির, মুফতি, মুহাদ্দিস বউত আনা গেইয়্যে ও বাজান। এখানে অনেক সন। মালেক শাহ্ হুজুর ফঅলাইয়েরে ডাং মারের দে গুনর নঅ। এই থাঁতারাই দে গুনর নঅ। ওই ফঅলাইয়্যে, আঁই মালেকের ফঅল, তুই হডে রে? হদে অইতো অ বাজান আঁই আছি। হদে কবরস্থানত উঠ গই। কবরস্থানত? তুই আঁট, নঅ থাক, আঁই তোরে কইয়্যোম, তুই আঁট। ফুরান দিয়া খাইল্যা কবরস্থান, শত শত লাশ, ফুরান দিয়া খাইল্যা লাশ, 100 বছর, 150 বছরের লাশ, এডে ফুরি লইয়্যে। ইতারে হদে তুই আঁট, নঅ থাক। মালেক শাহ্ হুজুর অগ্যুয়া লডি মেলা মাইল্যো তারে। সুবহানাল্লাহ নঅ হয়। কি? হদে বেলে আঁর, ধর, ইবা লই যা। তোর চকুত্তুন খুলি তারে নিয়া ছাই। ইতারে হদে তুই লডি ধরি গোনা? হদে ধইরগি। হদে। হদে লডির ভিতর কিছু দেহ্যো না? হদে লডি আঁরে টানের। বড় গরি কঅ। লডি আঁরে টানের। হদে তোরে টানি যিন্দি নিয়েরে কবরস্থানত থামে, কবর যিবাত থামে, ইবাত তুই থামিবি, ফাইসালা আঁই দিয়োম, বড় গরি কঅ। তইলে শুধু মালেক শাহ্ হুজুর আল্লাহর অলি অল নিজে নঅ, যারে আত দিয়্যে ইবা অলি। যারে আত দিয়্যে ইবা অলি, যে লাডি মাইরগে দে য়িবা অলি অই গেইয়্যে দে। হদে নিয়েরে ইবারে মইস্কানে গরি থাইম্যে। হদে আঁই ইন্দি থাম্মি, হদে থাইম্মত না? হদে লাডি ইক্যা জোগা লরগই, হদে গলাইলে গলাই দে। গলাইলে লাডি গল্লা, লাডি গল্লা, হদে চিহ্ন লাগ। এবেলে ইতারা শিয়ানা শিয়ানা মানুষ ইয়ে বউ জমিনো গেইয়্যে না। গড়া হঅ না। মালেক শাহ্ হুজুর আইস্যে দে এক জমা জইম্যে, আর এক্যান নয়া খবর, ইয়ানে এক জমা জইম্যে। হদে ওরা ইবা কবর হার? মালেক শাহ্ হুজুর ফুছর লর দে বেলে, ইবা কবর হার? হদে হুজুর ইবা তো ফ্রায় 50 বছর অইয়্যি, অমুকর কবর। ইবা 50 বছর অইয়্যি, অমুকের কবর। হদে এই কবর ইবার ত্যুন হাঁদের দে। মরত ফোয়া। তো মালেক শাহ্ হুজুরে হঅর দে, ইতার বউ আছে না? হদে বাজান আছে। হদে হডে? হদে ঘরত। হদে ইতে হাঁদের দে কিল্লে হইত্যে নি? বউঅ ইতারে মাফ নঅ দে। বউঅ ইতারে, বউঅরে অইত্যাচার গইরগে, বউঅ হষ্ট ফাইয়্যে, সংসার নঅ ছারে, কিন্তু বউঅ তারে কি নঅ দে? শুধু তোঁয়ারা মাফ গইল্যে অইতো নঅ, বউঅ তোঁয়ারারে কি গরা ফরিবো? নইলে জ্বলিবা দে কবরত। ইয়ান আর অগ্যুয়া মসালা। মালেক শাহ্ হুজুরে হঅর দে, বউঅ ইতারে কি নঅ দে? ইবা অন্তরর ত্যুন ইবা ইতারে বদদোয়া গইরগে, আঘাত গইরগে, বউঅর অন্তরর ত্যুন বদদোয়া গইরগে দে, ইতা আবাদুল আবাদ শাস্তি ফার দে। তো বাজান এখন কেন অইবো? হদে বউ আছে না? হদে আছে। হদে তাইলে ইতার ঘরত আঁরে লই যঅ। সুবহানাল্লাহ নঅ কইলে। ইতার ঘরত আঁরে লই যঅ। ইবা লই গেইয়্যে, মালেক শাহ্ হুজুর আইস্যে দে। তরাতরি বউয়া আইয়েরে মালেক শাহ্ হুজুরে সালাম দিল, ফর্দা গইল্যো। অ মা, আঁই আব্দুল মালেক শাহ্ আল কুতুবী, নাম উইন্যো না? হদে বাজান আইয়োন নি, অনে আইস্যন দে হইত্যেরি। স্বামীর উদ্দি এত গোসা কা তোঁয়াত্তে? হদে বাজান আঁরে বেশি কষ্ট দিয়্যে। ইতারে আঁই মাফ নঅ গরি। ইতা আঁরে বেশি কষ্ট দিয়্যে, ইতারে আঁই কি নঅ গরি? মাফ নঅ গরি। হদে মাফ নঅ গইল্যে ইল্যা আজীবন হাঁদিবো দে কবরত। আবাজ বাড়িবো দে, হোইম্তো নঅ। আজার অইলেঅ স্বামী নঅ না? ইয়ান হার ঘর? হদে আঁর স্বামীর ঘর। তো ঘরত যেত্তা আছো, বাআরে যেত্তে নঅ আছো, ফোয়াছা যেত্তা আছে। তুই মাফ নঅ গইল্যে কিন্তু ইতা ইল্যা হাঁদিবো দে। তুঁই মাফ গরিবা, আল্লাহর অগ্যুয়া মকবুল বান্দা সাক্ষী থাইবো, ইবা আঁই আব্দুল মালেক শাহ্ আল কুতুবী। আঁই উনি ফান, আঁই উনি ফান, আল্লায় দেকে ফান। আল্লাহর ওয়াস্তে গরিয়েরে মসল্লা বিছাই তারে যুদি মাফ নঅ গর, তইলে ইতে আজীবন ইল্যা কি দিবো দে? হাঁদিবো দে, মারি খাওনর থাইবো কবরত। শেষ পর্যায়ে শাহ্ সুফি আব্দুল মালেক শাহ্ আল কুতুবী রহমতুল্লাহ আলাইহির কথা শুনে ওই মহিলা আল্লাহর ওলির কথা শুনে গলে গেলেন। উজু কালাম করে, মসল্লা বিছিয়ে আল্লাহর দরবারে সিজদায় বলল, "আল্লাহ, তোমার একজন আল্লাহর বন্ধু, আল্লাহর ওলি বলতেছেন মাফ করার জন্য, আমি স্ত্রীও খালেস নিয়তে আমার স্বামীকে আমি মাফ করে দিলাম।" এদিনের ত্যুন হাঁদানি কি অই গেইগই? বন্ধ অই গেইগই। তইলে বেলায়তঅলা আলেম, নইলে মালেক শাহ্ হুজুর ইবা বড় আলেম, কিন্তু বেলায়তঅলা। বেলায়ত মানি অলি আল্লাহর সোহবত ফার দেরি। ইবারে হঅ দে বেলায়তঅলা।